Yin aye mega, ama Obaŋana. Acikere me lubo yoni, me ye apira me winyo koppi, daŋ ate tiyo aboŋo gal. Ka abino ya oko i yoni, abino tamo i kom yo ame akwanyo, ate loko tyena adwoggo i cikki, daŋ ate yenyo kicani ame weko bal. I dyewor ame woo me tic doŋ oto, abino kelo tam me ticci i wia, ate miyo tam i yi lyeto me miti me tiyo ticci kato kannaler, daŋ ate nwoŋo jol i boti. Gin ducu ame otye gini kede yoni me larre bino bedo wotena, abino notte kedgi i lego kede pak, i lworo kede marani. Kicani poŋ lobo, ama Rwotta; ticci nen aber nadi! Yab waŋa wek aŋe koppi, daŋ ate maro jami me awurani kunaca. Mano obedo agony me wer ame olwoŋo ni Yin aye mega ama Obaŋana, onyo i leb munu tye akobo ni, Thou art my portion, O my God. Ŋat ame owero wer olwoŋo ni Isaac Watts. Kun en ocoo werri kun kwanyo i Jabuli 119. Isaac Watts daŋ pappere rik olwoŋo ni Isaac Watts. Isaac Watts oya i paco ame onwoŋo pe oye gini kop i kom dini. Man obin omio en pe obedo kede kare me wot kwan i Oxford kede Cambridge Universities, pien kunnaca-nu tye ogwoko ka pi jo ame obedo Anglican keken. Man te miyo en keŋ kwan oko kunnaca, kun en doŋ woto kwano i cukul ame ote lwoŋo ni Dissenting Academy, karacel kede King Edward the Sixth School ame tye i Southampton. I yoŋe to mere kono obin oketo cal me poyo en, man monument, i Westminster Abbey. Isaac Watts daŋ owero wer okene apol, me aporere obedo, "This is the day the Lord hath made," kede meno ame tye akobo ni, "Jesus shall reign wherever the sun." I kom wer 750 apapat ame en owero, tinni-ni oneno wer ame tye akobo ni, "Thou art my portion, O my God." Yin aye mega ama Obaŋana. Wer ame okwanyo i Jabuli 119. Jabuli 119 obedo Jabuli ame tye opoŋ kede kwena aber tutwal. Agen ni ibino bedo kede kare me yabo Jabuli 119, ite kwano i yore i yore, kit ame Daudi obedo kok kede i nyim Obaŋa, obedo lok kede i nyim Obaŋa i yore i yore. Kanica me England kede kanica me Lutheran, the Lutheran Church kede the Church of England, okwero gini nino a Isaac Watts i nino 25 me dwe me 11 mwaka i mwaka. Poyo ni wer ame Isaac Watts owero tye i kanica apol apapat, inwoŋo i Methodist, inwoŋo i Baptist, inwoŋo i Presbyterian, inwoŋo i End Time Message Church, inwoŋo i Anglican Church, inwoŋo i kanica doŋ apol apapat. Kadi kono bed ni en onwoŋo pe tye ojeŋere i kom dini atek tutwal, onyo non-conformist, ento werrere obin oromo i England ducu, te romo i kanica ducu, i dini apol apapat.